Akón:kwe akonta'én:rakon. Tsik nahò:ten tewatkáthos. Tsik nahò:ten wakathón:te'. Nò:ten thí? Aón:ki. Akats, akats. Nò:ten kí:ken? Nò:ten kí:ken? Nò:ten thí? Iakotianerónhstha' kí:ken. Iakotianerónhstha'. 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 Nò:ten ó:ia' tewatkáthos? Nò:ten ó:ia'? Wow! Wata'én:naras iehsi'tà:ke thí:ken. Akóhta. Nò:ten se' tewatkáthos? Rásken. Rásken. Ò:niare'. Athéhtori. Nahò:ten se'? Nia'tekanerahtá:ke, nia'tewahsohkò:ten. Onekwénhtara, atiarén:ta', otsì:nekwar, athéhsa. Onon'ónsera'. Onon'onsera'kó:wa. Ó: tsi nikaia'tò:ten takò:s. Hé, nò:ten ó:ia'? Nò:ten kí:ken? Kanontsistà:ke. Otskwà:rhe' thí:ken wáhi. Nò:ten thí:ken? Otskwà:rhe'. Nò:ten shé:kon? Nò:ten kí:ken? Otsi'nonwa'kó:wa. Nò:ten shé:kon? Nò:ten se' tewatkáthos? Nò:ten se' tewatkáthos? Akohonwà:tha'. Akohonwà:tha'. Yeah, wata'én:naras akó:wen. Akohonwà:tha'. Nò:ten shé:kon? Nò:ten kí:ken? Oh, takwa'áhson. Takwa'áhson rásken. Tánon' hé, nò:ten kí:ken? Otsi'nón:wa. Nò:ten thí:ken? È:rhar rásken. Nò:ten thí:ken, ioh? For you. Oh, Takwa'áhson thí:ken. Takwa'áhson. Tánon' otsi'náhkwa' kí:ken. Otsi'náhkwa'. Tsi tekanhónhsake' watarí:io. Wakathón:te' è:rhar. Wakathón:te' è:rhar. Ó:nen ki' tsitewahtén:ti. Ó:nen ki' wáhi. Werewolf, you mean? Tsi ronón:wa. Tánon', okay. Hey, guys, kanón:wa.